Frer ek ser Seselwa, en fleo ki pe afekte nou sosyete e lafanmir se drog. Lazans pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon pe fer bokou progre atraver son bann progranm reabilitasyon pe mars tre byen. 2815 zenn ziska prezan in anrezistre lo bann progranm. E parmi 1700 zenn, plis ki lanmwatye i aktivman lo tretman. APDAR, an kolaborasyon avek Departman Lanplwa, in kapab plas dan lanplwa 80 poursan sa 1700 dimoun ki lo tretman. Sa i vedir 1360 nou bann frer ek ser ki ozordi pe aktivman servi tretman pe osi travay.